Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zate in cibai. Tuini March ni 27, 2025, tlawngkai ni li zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuanmi pawl tla cu CDF Thantlang Battalion 6 hmun khatah an kawm aw tum. Chinmi pakhat bom in a puah that. India cozah ramri kulhbet vivo an tum. Naypyidaw ah ralhrang minung 18 in hriamhma an ngah. Bom thlaknak ruangah mi 30 an thi ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. CDF Thantlang Battalion 6 hmun khatah an kawm aw tum. Chin ramkulh Thantlang peng sungah hram bunin Pau dothlengnak sungah ralhrang dovawknak fehpitu CDF Thantlang cu Battalion 6 ah ṭhen an rak si nain, tu ahcun hmun khatte ah kawm aw in ralhrang dovawknak nasa sawn in kan fehpi ding tiah CDF Thantlang ih ṭuanvo neitu lam cun an sim. Hi thu ah Chinland Defence Force, CDF Thantlang ih ṭuanvo neitu Salai Ni Lian Mang cun, a hlan ahcun CDF Thantlang ralthuam kai hi Battalion 6 ah kan rak um. Hi Battalion 6 hi a ṭha maw ti kan zoh tikah a ṭha zet ko. Sualnak khal a um lo ih tluang zetin hmailam kan pan vivo thei ko. Battalion hi pengtlang tinkim ah kan rak ṭhen thluh. Minung kan si vekin a caan ahcun thinlung hmawk thiam lonak khal a um ṭheu. A bur pipi hnaṭuan hi famkim zet ih kan fehpi thei caan a um vekin a caan ahcun a famkim lonak zawn khal a um. Chin ramkulh Thantlang peng hi pakhat kan si. CDF Thantlang cu pumkhat kan si vekin hmun khatte ah kan kawmkhawm aw ding ih battalion thar kan tuah sal ding. Hmun tinkim ih um Thantlang mi le sa pawl khal a lo biak thluh kan tum ih Thantlang peng hi ziangvek dinhmun ah kan ding timi khal in theihpi a ṭul. Dothlengnak sualtu kan si bangtukin ralhrang dovawknak kan fehpimi ah pakhat le pakhat lungrual zet ih kan um tlangkhawm a ṭul. Pakhat le pakhat parih duhdawtnak thinlung, zawnruahnak thinlung le tluk tlang aw zet ih ralhrang kan do a si ahcun kan thazaang khal a cak ding ih hmailam kan nor vivo thei ding a si. A caan ahcun ralhmai hmun pakhat ih kan tawn awk caan hmanh ah bia aw lo ih kan um caan khal a um. Midangpi hmuh in kan hmuh aw ṭheu. Mah ahcun unau suak khat, pengtlang pakhat, thisen zompi kan si ko nain battalion dangdang ih kan umkhawm tikah midang dang vekin kan hmuh aw ih kan thinlung khal a rual aw thei lo ih kan tuah tlang duhmi khal a bang aw thei lo. Khat lam in kannih cu khatin kan si, khat lam in kannih cu hitin kan si ti vek tete a um tikah hnaṭuan a famkim thiam ngaingai lo. Curuangah Battalion 6 cu hmun khatte ah kawmawk zangzang a ṭul. Hi Battalion 6 pumhlumte ih kan kawmawk thei a si ahcun ṭhathnemnak tampi a suak ding ih hmasawnnak tampi a um ding timi ruahsannak kan neih ruangah kawm aw thei dingin hmalaknak kan neih reronak a si. Hi pawl ruangah thil ṭha tampi a suahpi thei ding tiah ruahsannak tumbik kan nei, tiin Chinland Defence Force, CDF Thantlang ih ṭuanvo neitu Salai Ni Lian Mang cun Global Thantlang Relief Organization, GTRO hnenah a sim. Chinmi pakhat bom in a puah that. Sakai ramṭhen, Tamu District, Khampat khuapi kiangih um Kanan khua dovawknak a ra suah lai ih a puak hrih lomi ralhrang council pawl ih tantami bom sungih ziam phorh ding ih a zuam rerotu Chinmi pakhat cu bom in a puah that tiah hmunram um tualsung mipi lam cun an sim. Hmunram um tualsung mi pakhat cun March ni 26 sun ah Kanan khua ih Chinmi pakhat thangchuak ah kum 49 mi cun a sar ngahmi 40 mm bom sungih ziam pawl phorh ding ih a tham rero lai ah vansiat thlak zetin bom in a puah that. Vansiat thlak zet ih bom ih a puah that mi pa cun bom thawn nga puah that dingah bom sungih um ziam pawl a la tum. Cumi ah vansiat thlak zetin a ke pahnih, a kut pahnih le a mit ah bom in a puah ngah. A caan khelh tein tuamhlawm awknak sizung ah an tlanpi cih nain sibawi pawl in tuamhlawm thei nawn loin a nunnak a liam tiah hmunram um tualsung mi pakhat cun Zalen Media ah a sim. Tu vekin a kuai hrih lomi bom le cerek pawl nan hmuh a si ahcun a pehpar awtu hmunram um tualsung mipi kilhimtu PDF hnenah pe thluh uh. Mai ruahnak le zum hmang in tham lo dingah le nga bom puahnak thinlung nei ih nunnak liam ding cu ruat hrimhrim hlah uh. Khuasung ih thil thlengmi a si ruangah kiangkap mipi pawl khal in hriamhma an ngah thei ih ṭihnunnak a thlenpi thei ruangah tualsung mipi pawl khal ralring tein um dingah nasa zetin ralrinnak le forhfialnak kan lo pe duh a si, tiin PDF sungih ṭuanvo neitu lam cun an sim. India acozah in ramri kulh bet vivo an tum. India le Myanmar ramri pehtlaih awknak Tamu khuapi le Moreh khuapi karlak pawl cu ramri hruang kulh thluh dingin India acozah pawl in March ni 25 ihsin thawk ramri hruang kulh thluh dingin hmalaknak an nei zo, tiah hmunram um mipi lam cun an sim. Tuvekin India acozah pawl in ramri hruang kulh dingin hmalaknak an neihnak hmunram tla cu India le Myanmar ramri pehtlaih awknak ram hnih karlak ih rualremnak lilawn ramri ban ṭhuam 77 ihsin 79 tiang hruang kulh thluh dingin tumtahnak an nei zo ih, Honglingpai khua kiang peng ban ṭhuam 76 tiang hruang kulhnak kauh vivo dingin India acozah pawl cun thusuahnak an tuah, tiah hmunram um thuthang hrampi pakhat a simi Sai Media cun an report mi sungah an tarlang. India acozah pawl in ramri hruang kulhnak an kauh vivo tumnak hi Tamu khuapi thawn ramri a dai awknak hmunram pawl a si ih, Tamu khuapi sungih um tualsung mipi le Moreh khuapi sungih um tualsung mipi pawl ih an luhsuahnak bik hmunram pakhat a si. Tamu khuapi le Moreh khuapi sungih um tualsung mipi pawl ih luhsuahnak bik hruang an kulh ding timi cu harsatnak tampi a suak thei. Ramri pehtlaih awknak hruang an kulh thluh ahcun kannih hmunram sungih um tualsung mipi pawl in harsatnak kan tong thei ding ih, olsam zetin kan lutsuak thei nawn lo ding ih, sumpai leilonnak le ei in hawlnak lam khalah nasa zetin harsatnak kan tong vivo thei. India acozah pawl ih siannak lamzin pakhat lawngin kan lutsuak thei ding. Moreh khuapi ih bazar ṭheutu le sumpai leilonnak tuahtu pawl hrangah cun nasa zetin harsatnak an tong vivo thei. A hlanah cun chakket an rak phih hmanah suahluhnak a rak um thotho lai. Tu ahcun cuvek a ngah nawn lo ding ruangah hmunram um tualsung mipi pawl cu harsatnak hram kan thawk thawn a bang aw thlang ding, tiah hmunram um tualsung mi pakhat cun Zalen Media ah a sim. India acozah pawl cun dan siannak zianghman um lo ih ramri kantu ramdangmi, thil ṭha lo rit theih si pawl India ram ih tolh luttu le dan buartertu pawl an kham theinak dingah le ramsung kilhimnak hrang a thupi bikmi hi Tamu le Moreh khuapi karlak hmuahhmuah cu a ranglam ih ramri hruang kulh thluh dingah hmunram sungih um department tinkim ih ṭuanvo neitu pawl hnen khalah theihternak an nei zo, tiah hmunram um thuthang hrampi pakhat a simi Sai Media cun an tarlang. Naypyidaw ah ralhrang minung 18 in hriamhma an ngah. Naypyidaw khuapi ah March ni 26 ih an tuahmi ralkap thazaang lar awknak ah ralhrang kawngsil sungin officer le ralhrang kawngsil sungtel mah le mah karlak buainak le sual awknak ruangah Lieutenant Colonel telin ralhrang minung 18 pawl in nasa tukin hriamhma an ngah, tiah Naypyidaw ralhrang thuthang sirhsan in CDM ralbawi Lin Thet Aung cun a sim. March ni 26 zan nazi 10 tluk ah Naypyidaw khuapi um riahbuk pathumnak ih a riaktu ralhrang thazaang lar awknak caan sarih teltu ding ralhrang anmah le anmah karlak ah nasa tukin buainak a suak ih pakhat le pakhat kut an thlak aw. Riahbuk pathum le riahbuk pali ih um ralhrang anmah le anmah karlak ih buainak le sual awknak a suakmi a si. March ni 26 thotho ah ralhrang kawngsil sungin an hotu pakhat cun a kuthnuai ralkap pawl cu zanriah a do hai ih ralhrang thazaang lar awknak sungih teltu ding pawl khal zanriah a do hai. Cuih sungah ralhrang thazaang lar awknak sungih teltu ding ralhrang hrekkhat pawl cu zu an rit tuk ruangah pakhat le pakhat karlak ah buainak nasa tukin a suak ih cutin kut thlak awknak a suakmi a si. Naypyidaw khuapi ih um riahbuk pakhat ah hin ralhrang kawngsil minung 100 tlun an umter ih buainak le sual awknak sungah riahbuk pahnih ralhrang minung 100 tlun an tel. Nasa zet ih a sual awtu ralhrang kawngsil group pahnih pawl cu ukkhe le zanching tluan hmangin pakhat le pakhat an vaw aw ih an deng aw ciamco. Cuih buainak sungah ralhrang minung 15 pawl cu an lu a kuai, thisen tampi a luang. Hi hriamhma ngahtu le lu ihsin thisen suaktu ralhrang kawngsil pawl ih an hriamhma cu a biasia zet. Minung pathum pawl cu nung khuasuak thei ding dinhmun an si lo. Hriamhma biasia bik ngahtu minung pathum telin ralhrang hriamhma ngahtu minung 18 an um. Nasa zetin hriamhma ngahtu sungah ralhrang ralbawi Lieutenant Colonel dinhmun nei pakhat khal nasa tuk ih an vuak ngah ruangah a mit khal ming thei nawn loin a pit thluh. Ralhrang anmah le anmah buainak cu Ṭa Ka Ka pahnih ihsin ralhrang thazaang mipum 200 tlun pawl in an ṭhen nain an ṭhen thei lo ruangah kilhimnak tuahtu pawl an kap ih, electric meisa pawl thawn ṭat an laihter hnu lawngah mi burpipi an ṭhen thei. Tui dinhmun ah hih buainak le ralhrang kawngsil anmah le anmah karlak ih an sual awknak hmunram ah ralhrang thazaang lar awknak sungih ṭuanvo neitu bik General cun zinzoinak a tuah rero lai, tiah Naypyidaw ralhrang thuthang phuanmi sirhsan in CDM ralbawi Lin Htet Aung in a sim. 2025, March ni 27 ih thlengmi kum 80 kimnak ralkap nipi hmang dingin Russian Federation ram ih Deputy Minister of Defense, Colonel General Alexander Vasilyevich Fomin ih hruaimi palai pawl cu March ni 25 zan lamah Naypyidaw khuapi ih vanzam ṭumnak ah an thleng thluh zo. A tlun ih Russian Federation ram ih Deputy Minister of Defense, Colonel General Alexander Vasilyevich Fomin ih hruaimi palai pawl cu Naypyidaw Regional Military Commander Brigadier General Su Min le senior military officer pawl in vanzam ṭumnak ihsin an va hmuak. Cuvekin Belarus ram ih Minister of Defense ih Lieutenant General Viktor Gennadievich Khrenin ih hruaimi palai pawl khal kum 80 kimnak ralkap nipi caan sarh hmang dingin March ni 26 zan lamah Yangon khuapi vanzam ṭumnak ah an thleng ih Regional Military Command Commander Brigadier General Pi Sung Lin le ṭuanvo neitu dang pawl in a va hmuak, tiah Naypyidaw ralhrang thuthang lam cun an phuang. Bom thlaknak ruangah mi 30 an thi. Makui ramṭhen, Miai le Pauk peng thawn ramri a dai awmi khua pawl cu ralhrang kawngsil pawl in zianghman do awknak um re loin raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 30 tluk an thi ih tualsung mipi umnak inn khal tampi a siat, tiah hmunram um thuthang hrampi pakhat cun MFP ah a sim. Miai le Pauk peng thawn ramri a dai awmi Netat khua cu ralhrang kawngsil pawl in March ni 26 zing lamah raldonak vanzam jet fighter thawn pawn 300 a ripmi bom an thlak vekin cep meithal khal in an kap, tiah Miai peng sungih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. A liamcia March ni 24 sun khalah Netat khua cu ralhrang kawngsil pawl in ralkahnak vanzam thawn bom an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung pali in nasa tukin hriamhma an ngah. March ni 23 sun khalah Pakukku peng sungih um Kamma khuapi nisuahnak lam Ngiaucippin Biusawthi kem kiangah raldonak vanzam thawn bom an thlak thotho. Ralhrang kawngsil pawl cu Miai le Pauk peng telin Makui ramṭhen sungah ralkahnak vanzam thawn nitin rori ih bom an thlak ṭheu ruangah bom thlaknak sung ihsin kan him theinak ding relhnak ding khur lai ding khalin Miai peng sungih cangvainak tuahtu PDF lam cun ralrinnak an pe zo. Cuvekin ralhrang kawngsil pawl cun Makui ramṭhen sungah raldonak vanzam tlunah paramotor pawl thawn khal nitin deuh rori in bom an thlak ih a liamcia January thla ihsin thawk Makui ramṭhen Sikphiu peng, nitlaknak lam ih Pauk peng, thlanglam hmunram pawl cu ralhrang kawngsil pawl in paramotor thawn bom thlaknak, ralkahnak vanzam thawn bom thlaknak pawl khal tuihsun ni tiang an tuah rero lai. Ralhrang kawngsil pawl in Miai le Pauk peng thawn ramri a dai awknak Yinam Miai le khuate lam pawl telin Makui ramṭhen ih khua pawl ah raldonak vanzam thawn bom an thlaknak thla hnih sungah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 30 an thi ih minung 50 tlun in hriamhma an ngah, tiah Miai peng sungih cangvainak tuahtu PDF sungih ṭuanvo neitu pakhat cun MFP thuthang ah a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.